Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Анай капиталэн табере автомобиль но басьтыны луонлык кылдыны быгатоз. Россия кивалтэтын та пумысен луонлыкъёсты эскеронъёс мыно. Нош мар пало, мар малпало та пумысен элькунамы улӥсьёс? Азьветлӥсь егитъёс Элькун Тӧролэсь стипендизэ басьтозы. Юрттэт сётӥськоз витьёслы дышетскись, мер но тодос удысын азинлыко тыршись 93 аспирантъёслы но студентъёслы. Культуралэн арезлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы егитъёслэн юртазы. Со ортчиз удмурт лулчеберетлэн сӥзем кыкетӥ фестиваль-конкурсын вормисе потэмъёсты сӥлы карон ужрадын. Приволжск федерал округысь улосъёслэн кивалтӥсьёссы нылпиослы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатонэн герӟаськем ужпумъёсты эскеризы. Казаньын Россия Президентлэн округысь ужоскыто адямиезлэн Михаил Бабичлэн кивалтэмез улсын кенешон ортчиз. Ужрадэ пыриськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но. Кенешонын бадӟым саклык висъямын вал ожгар клубъёсты, нылпиослы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатон удысъя ужась улосвыл центръёсты азинтонлы. Михаил Бабич верамъя, азьвыл аръёсы та ужпум кӧня ке аналтэмын вал. Ваньзэ сое выльысь улӟытоно. Патриотизм огъя дышетон удысэн пыӵамын мед луоз. Пиналъёс кунмылэсь историзэ тодыса, кунэнымы данъяськыса мед будозы, шуиз кивалтӥсь. Кенешонэ люкаськемъёс Казаньысь «Патриот» центрэ вуылӥзы, нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс адӟизы, дунъязы. Удмуртия округын нырысетӥосыз пӧлын таӵе центр усьтӥз Пироговоын. Арлы быдэ со пыр трос пиналъёс ортчо. Али элькунмы азьын мукет ужпум сылэ. Наша задача стоит, первое, это в Воткинске закончить строительство кадетского корпуса для наших моряков, ребят. Я думаю, что действительно в этом году мы подготовили практически спальный корпус к сдаче. Уже сейчас начинаем вывозить после Нового года сразу детишек в другое место для того, чтобы готовить корпус учебный. А там реставрация очень большая, длинная, нам необходимо её до 1 сентября закончить. Надо запустить бассейн. Ижкар вуоно арлы бюджетсэ юнматӥз. Кар думалэн сессияз депутатъёс кайта арлэн валтӥсь уж кагазэз понна огкылысь дур басьтӥзы. Озьы ик бюджетлэсь быдэсъяськемзэ толэзьлы быдэ люкаськылыса эскерыны кенешизы. Кайталы бюджет мерлыко пӧрмиз шуыны луоз. Угось 71% палаез коньдон мерлыко удыслы кошкоз. Ижкар муниципал кылдытэтлэн тӧроез Александр Ушаков верамъя, вань ужпумъёс быдэстэмын луозы. Со бюджет удысын тыршисьёслы уждун тырон, мерлыко юрттэт сётон, дышетонэз, школа дорозь тодон-валан сётонэз но спортэз азинтон. Кылсярысь, коньдон чакламын нылпи садъёсты, школаосты тупатъян-выльдонлы, сюресъёсты тупатъянлы но мукет. Кайта элькунамы сюресъёсты возьыны, тупатъяны но лэсьтыны 4 миллиард манетлэсь ятыр коньдон уже кутӥськоз. Бадӟым саклык висъяськоз гурт сюресъёслы. «Гурт сюресъёс» программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен элькунамы 75 гуртъёсы нуись 200 иськемлэсь ятыр сюресъёс тупатъямын ни. Шӧдскымон выльдӥськизы Пичи Пурга ёросысь сюресъёс но. Вуоно арын соосты 30 иськем пала тупатъяны чаклало. Ёрослэн кивалтӥсьёсыз ужпум пукто: кыдёкысь гуртъёсы но сюрес вуттыны, соку отысь калык палэнэ кошкыны уз вырӟы, тыршоз, ваньбур поттоз, озьы гурт улоз но кужмоялоз. Марийская гуртмы вань, Ижбобья, ми сое проектировать кариськом, со кыстӥське М7 трасса дорысен, Абдэс-Урдэ дорысен, Старая Монья, Старая Моньяысен потыны турттӥськом Агрызский трасса, Агрыз — Терси трасса. Со луысал асьме милям объездной сюресмы но. Но отын со гурт, у нас милям сыӵе национальный гуртмы, кудӥз со асьсэ обычайзэс возьо, ужан туртто, и ужало со, и уло, и всё позитивно уло. Анай капиталэн но табере автомобиль басьтыны луонлык кылдыны быгатоз. Россия кивалтэт ужъя министерство но мукет ведомствоос азьы тулыспал толэзьлэн шорозяз та пумысен луонлыкъёсты эскерыны косӥз. Ужпум пуктэмын кунысьтымы автомобиль поттон удыслы юрттон вылысь. Нош мар малпало та пумысен элькунамы улӥсьёс, тодӥз Надежда Николаева. Вышел старик-годовик, стал он махать руками, пускать птиц. Котькуд нунал Елена Вахрушева нылпиосызлы выль выжыкыл лыдӟе. Марат пиез соосты шумпотыса кылзэ. Вахрушевъёслэн семьяезы со кыкетӥ нылпи. Со вордӥськем бере ик егит семья анай капиталлы сертификат басьтӥз. Та коньдонэн улон интызэс умоятӥзы. Маткапиталэз басьтыса, ми мамаослы корка басьтӥмы. Асьмелы бадӟымзэ кельтӥзы, соослы пичигес басьтӥмы, огназы мед улозы шуыса. Но туж малпаськом вал, со материнский капиталэз луысал ке, машина басьтысалмы. Но милемды ӧз лэзе бере, пришлось корка басьтыны. Матысь дыре программаын воштӥськонъёс луыны быгатозы. Та пумысен али федерал ведомствоосын эскеронъёс, кенешонъёс мыно. Дурбасьтӥзы ке, анай капиталэн асьме кунамы поттэм машинаез басьтыны луонлык кылдоз. Коньдон солы тырмыны кулэ. Вуоно арын анай капитал 450 сюрс манетозь будоз. Туэ Якшур-Бӧдья ёросын 200 пала семьяос сертификат басьтӥзы ини. Тросэз соос пӧлысь та коньдонэн улон интызэс умоятӥзы. Алигес Пенси фондысь ӧнерчиос егит семьяос пӧлын нимысьтыз юалляськонъёс ортчытӥзы. Со пыр тодӥзы, малы тужгес кулэясько семьяос. Одним из пунктов, наиболее часто встречающихся, это было лечение детей. Значит, направление средств материнского семейного капитала на лечение ребёнка. А дальше у них ещё было пожелание приобретение автомобилей и также обучение мамы. Луоз-а анай капиталэн автомобиль басьтыны, тодмо луоз ини вуоно арын тулыспал толэзьлэн шораз. Чапак со мында дыр сётэмын ужпумез рос-прос эскеронлы. Вераны кулэ на, соин ӵош эшшо одӥг юан эскериське на: анай капиталэз эльксы нылпиосты йӧнатонлы лэзьыны. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь тужгес усто дышетскись егитъёс Элькун Тӧролэсь стипендизэ басьтозы. Туэ 93 аспирантъёсты но студентъёсты данъязы. Витьёслы дышетскисьёс сяна, толэзьлы быдэ коньдон юрттэт висъямын мер но тодос удысын азинлыко тыршисьёслы. Удмуртиысь тужгес усто, азинлыко, шаплы но визьмо егитъёсты Элькун Тӧролэн резиденцияз сӥлы каризы. Котькуд данъет капчиен уг сётскы. Элькун Тӧролэсь стипендизэ басьтон понна умой дышетскем гинэ уг тырмы. Котыр вутскыны кулэ: мер ужрадъёсы, ӵошатсконъёсы, концертъёсы. Сессия мытыктыку котькуд студентлы туж секыт луэ. Асьмеос сярысь но озьы вераны быгатӥськом, малы ке шуоно, туж трос дышетскон луэ, туж трос контрольнойёс, ужъёс, сое ваньзэ быдэстыса вуыны кулэ. Озьы ик тӥни концертъёс но пӧртэм луо. Али вуоно кык концерт луоз, тани вуоно ас эшшо тросгес луозы дыр ини соос но. Вуттӥськыны тыршоно отчы но, татчы но. Элькун Тӧролэсь стипендизэ басьтэмъёс пӧлын нылпи кырӟанъя «Камали» студиын кырӟась Екатерина Измайлова. Нылаш сцена вылын но, дышетсконын но, озьы ик улонын азьмынӥсь. Мон пырисько туж пӧртэм, ну, кызьы, ужрадъёсы, туж пӧртэм музыкальной конкурсъёсы, кытын мон басьтӥсько интыос, допустим, кызьы, кыӵе ке номинациос басьтӥсько, конференциосы пырисько, отын мон интыос но басьтӥсько, номинациос тоже басьтӥсько, куддыр ке луэ. А дышетсконын кызьы? Дышетсконын ваньмыз витьёс. Стипендия басьтӥз удмурт кылосбур факультетын дышетскись Анастасия Тутаева но. Кивалтӥсьёслэн дунъямзы егит адямилэсь ужзэ, синйылтэмзы котьку но выль вормонъёслы лӧпкытэ, шуэ нылаш. Котькыӵе данъет юрттэ азинскыны, котькыӵе данъет улсын ми быгатӥськом азьлань-азьлань вамыштыны, кыӵе ке бурдъя со милемдыз, одно кыӵе ке но выль вормонъёс доры кыске. Оглом 100 пала адями Элькун Тӧролэсь стипендизэ басьтӥз, соос пӧлын аспирантъёс но студентъёс, котькудӥз ас удысаз вормись, азьветлӥсь. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев пусйиз: туннэ люкаськем егитъёсын азьланяз одно ик пумиськыны мед кылдоз, соку ни ужазы азинсконъёс понна дунъяно мед луомы. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Культуралы сӥзем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы толон Ижкарын егитъёслэн юртазы. Со ортчиз удмурт лулчеберетлы сӥзем кыкетӥ усьтэм фестиваль-конкурсын вормемъёсты сӥлы карон ужрадын. Бадӟым гала-концертэ пыриськизы 20-лэсь уно коллективъёс но нимаз усточиос. «Марӟан» ансамбльысь чебер апайёс возьматӥзы дэра миськон йылолэз. Дӥськутъёссы но чебер кырӟанзы дунъясьёсты ас палаз берыктӥзы. Соослы нырысетӥ степенё диплом сётӥзы. Номинация «Фольклор вашкала тугоко» награждается народный фольклорный ансамбль «Марӟан» шуса гожтӥллям. Сельский дом культуры Старый Кызылъяр, Татышлинский район, Республика Башкортостан. Вот, тӥни кыӵе чебер чай. Таиз симпель кузьым карыса сётӥзы милем «Дом дружбысь». Башкортостанысь, кыдёкысь лыктэмды понна шуса. Удмуртиысьёслы ӧвӧл, милемлы гинэ, пе. Удмурт лулчеберетъя фестиваль-конкурс шаерамы кыкетӥзэ радъяське. Ар ӵоже вожвылъяськонэз радъясьёс тодматскизы 200 пала коллективъёсын но кырӟасьёсын. Фестиваль эскериз удмурт культураысь ваньзэ сямен ӧръёсты но жанръёсты. Висъямын вал вить номинаци: фольклор, калык кырӟан, инструментъёсын шудон, калык эктон но эстрада амалэн кырӟан. «Уйвае но мон бызи» калык кырӟанэн нырысетӥ степенё диплом басьтӥз Дэбесысь Светлана Тронина. Туж шумпотӥ мон со понна. Ӧй малпа, конечно, вал то, что первой инты басьто. Шуг кырӟан вал, то, что акапельно кырӟаське на ай сое. Анайёс, атайёс ӧвӧл сыӵеосты кырӟамын, бабаос тани кырӟаллямын сое но, соин ик кышкыт вал. Сыр куалекъяй сцена сьӧрын но, сцена вылын но. Фестивале пыриськизы элькунысьтымы вань ёросъёсысь но каръёсысь усточиос. Озьы ик палэнын улӥсь удмурт коллективъёс но кырӟасьёс. Та ужрадэ пыриськем сяна, тросэз понна культуралы сӥзем ар чебер тодэ ваёнъёсын кылёз. Нырысь ик самой бадӟымез со ми понна вормон вал Сочи городэ ветлэммы. «Народные истоки» международный фестивале пыриськеммы, конечно, ми отчы мынӥм кышкаса, но со быдӟа диплом ваемса, конечно, малпалэ. Со вал мемым туж бадӟым шумпотон, и странамес но адӟим шуод-а, впечатление ӟеч кылиз, олимпийской, тем более, столица вал, туж умой вал. Фестивальын вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэм сяна, культуралы сӥзем арлы но огъя йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Та ласянь Удмуртия ассэ котыр ласянь синмаськымон возьматӥз. Та культуралы сӥзем ар туж тунсыко вал асьме элькунамы, туж бадӟым но трос тунсыко ужрадъёс ортчизы, ваньмыз шуыны уг лу, ваньмыз ортчиз малпамъя, но туж яркытэсь, кутске кылемонэсь мероприятиос тунсыкоесь вал. Со ик вал Чайковскийлы сӥзем фестиваль, со ик Чайковскийлы сӥзем «Майский ландыш» фестиваль. Культуралы сӥзем ар йылпумъяськиз, вуись ар сӥземын литературалы. Со но пайдаё, емышо ужрадъёсын тырмемын луоз. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пётр Чайковскийлэн творчествоезлы сӥзем адӟытон усьтӥськиз Ижкарысь «Галерея» центрын. Авторъёсыз Елена но Марина Лебедеваос. Адӟытонэз быдэс ар ӵоже дасязы. Татын 10-лэсь трос мунёос возьматэмын, ваньмыз фарфорлэсь, ас киын лэсьтэмын. Со сяна 50 пала пӧртэм кыз шудонъёс. Вань арбериос Пётр Чайковскийлэн ужъёсысьтыз басьтэмын. Ми малпаськомы, авторъёс но озьы ик малпало, Чайковский котькудӥзлэн корказ пыриз ке та шудонъёсын, та мунёосын, музыкаеныз корказ пыриз ке, милям вань луонлыкмы выль Чайковскийёсты оло будэтыны. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ, умой шутэтске.